Kwĩw'a twĩ mwamba ĩvukunĩ ya Mavinda wa Kelĩ kĩlungu kya 17. Mavinda wa Kelĩ kĩlungu kya 17. Kĩlungu nĩ kĩna mĩsoa 19, lakini tũisoma mĩsoa yonthe. Eka ngĩte kũ summarize some idea ĩla yĩ ĩvukunĩ yĩu. Nĩ kana ĩndĩ tũneenany'e ndeto ya Yeova, tũvoyei kwondũ wa ndeto. Tũathime, tũmanyĩsye, Mũsumbĩ, vuanĩa ndeto yaku kwa andũ maku, na matũ maitũ nĩmethĩwe me ready kwĩw'a ũndũ ũla ũkwenda tũmanyĩw'e ũmũnthĩ. Ninaomba, Mfalme, neno lako lidumu ndani ya mioyo yetu. Na Bwana, tushikilie, tufunze, tuonye, tubariki, tũthangaasye, tutie nguvu, nĩ kenda Yeova ndeto ĩno yaku yĩthĩwe na ũsyao mathayũnĩ maitũ. Na kwa ũu ũvũthũ, Mũsumbĩ, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina. Chapter 17 ni ufalme wa mtu anaitwa Jehoshafat. Mavinda wa Kelĩ, kĩlungu kya 17, ni ufalme wa mtu jina lake anaitwa Jehoshafat. Jehoshafat alikuwa mwana wa Asa. Tumeongea habari ya Asa from chapter 14, 15 to 16. And I'm very happy kwa sababu Asa alitembea kama baba yake katika kumwogopa Mungu, katika kumtii Mungu. Ataĩwe Yeova. Na nĩ na maũndũ amwe Yeova weekie Asa. Maũndũ amwe twambe kwa light, Yeova wamwĩkie Asa. Sisya verse 3. Maandĩko mangĩ measya, "Na Yeova aĩ vamwe na Jehoshafat." Actually, nĩ Jehoshafat. "Na Yeova aĩ vamwe na Jehoshafat, nĩkwĩthĩwa nĩwaendaa mĩendelenĩ ya mbee ya ĩthe wake Ndaviti, na ndaamantha ũtethyo kwa Mbaalimu." That is a beautiful thing. Yeova e vamwe naku. Ataĩwe Yeova. Nĩwĩsĩ, ĩla Yeova wĩ vamwe naku, ti kwĩthĩwa ndethĩawa naku. Ataĩwe Yeova. Nũndũ o na yu Yeova e nao, e naku. O na wĩ mbaa, e o nao, e o naku. Wĩ kyoonĩ, e o nao. O na mũndũ wathi kwa mũoi, o na mũoi, Yeova e o nao, e o nake. Nũndũ vaitonyeka Yeova ethĩwe vandũ ũtaĩ. Asifiwe Yesu Kristo. Haiwezekani Mungu awe pahali, pawe pahali ambapo Mungu hayupo. So when the Bible says the Lord was with Joseph, was with Jehoshaphat, ni kusema Jehoshaphat alikuwa na awareness kana Ngai e nao, e nake. And let me tell you this, wekala maisha ma kũmanya, kwĩtĩkĩla kana Yeova e naku, your life is much different than ũyĩkala ũtesĩ kana e nao, e naku. A good example ni, nilisikia habari ya pale Mumbuni Girls. Mumbuni Girls walikuwa karibu wachome shule. Walipatikana na candle, wakapatikana na matchbox, wakapatikana na mafuta. Sasa ilikuwa karibu wachome kwa sababu gani? Walipatikana. Walipatikanaje? Usiku wakuwa wamekutana, kundi la wasichana pahali vyooni. Principal akaenda ofisini na kwa bahati akaangalia CCTV. Maana shule za secondary sasa zimewekwa nini? Zimewekwa CCTV. Yu akona tũmyaki. Tũkendo twakene vandũ chooni. Kaineza mayiki tata yende. And immediately akamobilize walimu. Na wasichana wakaenda wakapatwa walipokuwa. Red handed. Maendee kũsama ĩũlũ wa kyaũ? Kũvĩvya sukulu. Hawa wa kwanza wakafukuzwa. Na ni wasichana, si wavulana tena. Tumekuwa na gender parity ya violence. Everybody is now committing violence. Wakafukuzwa. Sasa ndio wale wengine walipotambua wenzao wamefukuzwa, wakasema, "Tusipo nasi kufukuzwa, tutachoma sasa shule." Ndio wakatiliwa wote. That is the big difference kati ya, maana hawa wanajua kuna CCTV, lakini wanapokutana hawajali CCTV na waangalia amefanya nini, iangalie. Maana labda wanadhani walimu wamelala. Si ni ukweli? Lakini Mungu wetu hajalala. Wasichana wangejua CCTV inaangaliwa, kweli wangekutana? Wangekutana. Na tabia yao ingekuwa ya kupendeza. Na hakingejulikana kama labda mioyoni mwao walikuwa na wazo fulani hili ama lile. That's what it happens for many Christians. Etĩkĩli aingĩ nĩmaneenaa makasya Ngai e va, e vo, lakini mũkalĩle wa mathayũ moo ndwonanasya ta mamanyaa e va, e vo, because everything you do, even the way you dress, the way you go out and come back, o na ũndũ ũtindanasya na andũ, even relate to the people, wĩthũkũma maũndũ me kĩvathũkany'o, they all tell us if you believe God is with you. Lakini mũkangũsya andũ aingĩ meyĩtaa etĩkĩli, Ngai nde namo. Ti kwĩthwa kana Ngai ndevo, lakini mũkalĩle wa mathayũ moo ndwonanasya kana Ngai eva, evo. Na nĩ kenda naku wĩvika vandũ wĩkale mũkalĩle wa kwasya kana Ngai e nakwa, is because you have a communion with him. He has come and talked with you. You have believed him. You have obeyed him. And you live every moment of your life with awareness kana Ngai e nao. Meaning that every word you say and every action you make is accountable. Ataĩwe Yeova. Ona ũndũ ũngĩ, sisya verse 5. Sisya verse 5. The Bible says, kwondũ wa ũu, Yeova alũlũmĩĩlya ũsumbĩ kw'okonĩ kwa Jehoshaphat. Praise the Lord. That is again very important. Yeova alũlũmĩĩlya. This is what God does to Jehoshaphat that he can do to us today. Praise the Lord. God firmly establishing you in your marriage. God firmly establishing you in your territory. God firmly establishing you in your profession. God firmly establishing you in your business. That is what we desire today in the name of Jesus Christ. Hilo ni jambo liliwezekana kwa huyu mtu wa Mungu anaitwa Jehoshaphat. Praise the Lord. God did that to him. Alũlũmĩĩlye ũsumbĩ. Nakwa nĩngwenda maũndũ makwa malũlũmĩĩlwe. Nĩngwenda mũsyĩ wakwa ũlũlũmĩĩlwe. Nĩngwenda ona wĩa wakwa ta vasa wĩke ata, ũlũlũmĩĩlwe. Ona kweka kũu local, ona DCC-nĩ, ona kũvika region, ona kũvika area. Ataĩwe Yeova. Ethĩwa ũsu nĩ ũndũ ũkwenda, ũmũnthĩ twĩna ngelekany'o nzeo nthĩnĩ wa Jehoshaphat. Lakini bado kuna jambo lingine. Angalia verse 10. The Bible says, na kũmũkĩa Yeova kwavalũkĩla mosumbĩ onthe ma nthĩ ila syathyũlũlũkĩte Yuta. Na kũmũkĩa Yeova kwavalũkĩla mosumbĩ onthe ma nthĩ ila syathyũlũlũkĩte Yuta. Ataĩwe Yeova. My friends, God is, when he's with you and you are partnering with him, Ve kĩkĩo wĩkĩaa nthĩnĩ wa andũ ala makũthyũlũlũkĩte. Ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũla ũnũkũkita nĩwe mũtumanu, because everybody understands something is unique in your life. Ona mũndũ wenda ũkũthea, kana mũndũ wenda ũkũthĩny'a, akakomana na andũ akamaelesya, "I want to do one, two, three, four, five," andũ no mwĩa, "Ndũkatate ũu kwa Lea, ndũkatate ũu kwa inyia Kĩlũ, nũndũ ũu ndwaĩle." Onethĩwa maina kĩkĩo, onethĩwa maiũkĩa kũnwa nĩ Yeova, lakini nĩmekwenda ũkũnenga ndaĩa nũndũ wa kĩla kĩ nthĩnĩ waku. And that is God's doing into them. It mean, yani, you just think about those things. Ũndũ wa mbee, the Bible shows that God was with Jehoshaphat. Ataĩwe Yeova. Ũndũ wa kelĩ, the Bible shows us la kana Ngai nĩwalũlũmĩĩlye ũsumbĩ wao, ũsumbĩ wake. Na ũndũ wa katatũ, God made the kingdoms around him to be afraid of him. And now look at the positive aspects. Wasisya verse 10 na verse 11. Na kũmũkĩa Yeova kwavalũkĩla mosumbĩ onthe ma nthĩ ila syathyũlũlũkĩte Yuta, na kwondũ wa ũu, ĩthukĩĩsye, matyaakwatya kaũ na Jehoshafati. Tena zaidi ya hayo, na amwe ma Avilisti mamũetee Yeosavati mĩthĩnzĩo na vetha wa mũvothi. Alavu ala mamũetee ndĩthya sya mbũi na malondu, yani Alavu nao mamũetee ndĩthya sya mbũi na malondu, ndũme 7,700, na nthenge 7,000 na 700. Ataĩwe Yeova. O na ũla mũsoa twasoma wĩ vau ĩũlũ, verse 5. Kwondũ wa ũu, Yeova alũlũmĩĩlya ũsumbĩ kw'okonĩ kwake Jehoshafati, na Yuta onthe mamũetee Yeosavati mũvothi, na ĩthukĩĩsye, na aĩ na ũthwii na ndaĩa mbingĩ ata mũno. When God is with you, that is what happens. That is what happens. He rallies for you. He speaks on your behalf. He influences for you. So the question is this. Naitũ twaĩle kwĩka ata nĩ kana maũndũ aa onthe meane mathayũnĩ maitũ? Ataĩwe Yeova. Twaĩle kwĩka ata, andũ ma Ngai? Nĩ kenda kĩkĩo kya Yeova ũkaenda, yani, ũkaendanasya na Yeova. Nĩ kana Yeova aũlũlũmĩle maũndũnĩ maku. Nĩ kana Yeova atume kĩkĩo kyake kethwa ĩũlũ wa andũ ala makũthyũlũlũkĩte. Methwe me aoi, methwe me aũti ma kĩunya, o na methwe me andũ ma maũndũ me kĩvathũkany'o, nĩ Illuminati, nĩ Freemason. What must we do? The Bible shows us some things that the king did. Na maũndũ aa nĩmo tũtavw'a ũmũnthĩ. Sisya verse 3. Na Yeova aĩ vamwe na Jehoshafati, ĩthukĩĩsye, nĩkwĩthĩwa nĩwaendaa mĩendelenĩ ya mbee ya ĩthe wake Ndaviti. Nĩwaendaa mĩendelenĩ yake, mĩendelenĩ ya mbee ya ĩthe wake Ndaviti, nĩkwĩthĩwa Ndaviti nĩweekaa ata? Ĩthukĩĩsye, nũndũ ndaamantha ũtethyo wa ngai sya mĩvw'anano. Verse 4, ĩndĩ amanthaa Ngai wa ĩthe wake, na nĩwaendaa mĩaonĩ yake, na ti kũatĩĩa meko ma kyaũ? Ma Isilaeli. Ĩvuku yĩĩ wasoma, David is famous for one thing. Mavinda onthe David nĩwakũlasya, "What is the Lord's will for this?" Ũndũ weethĩwa wamũkĩa, whether this or that, good or evil, Ndaviti aĩ na kamwakalĩle ka kwenda ũkũlya, "Ĩ, Yeova enda ata?" Mavinda ala ũtakũlya, nĩ ĩvinda yĩla wakũmie na ũla mũndũ mũka Mbethi-sieva. Na ĩvinda yĩngĩ ũtaakũlya, nĩ ĩvinda yĩla waisye andũ matalwe onthe ma Isilaeli kũmanyĩke ũndũ yaany'a vinya. Na mavinda asu, Ndaviti nĩwavalũkile. He never questioned God. But the rest of his life, Ndaviti was famous for one thing. Whatever happens, he inquired of the Lord. Let me encourage you today katika jina la Yesu Kristo. Inyw'ĩ mwĩ vaa, why not take the step of faith? Nĩ kenda wĩthĩawa na Yeova, ũkamĩkĩa sure ũndũ w'onthe ũkwĩka nĩwamba kũkũlya Yeova. Ĩsi Yeova akũlaw'a ata? Andũ amwe masasya wendo ũkũlya vasita, which is okay. But the best way to know what the Lord's will is for your life is to let the word of God richly dwell in you. Let it richly dwell in you. Because when it is rich in you, because the word of God has something about every situation, whether to go to the right or to the left, the word will apply to your situation. Na nĩngũmũthangaasya andũ ma Ngai. Ndeto ĩno kũmĩsoma na kũmĩsoma, ve vata mũno kwĩ kwĩthukĩĩsya motavany'a me TV-nĩ kana kũmanthana na vasta waku ũmũkũlye ũndũ ũũ kana wĩva kana ũngĩ. Ate we Yeova. If you want the Lord to reveal himself to you, nĩ kenda ũkaũwetanĩawa kana nĩwendanasya na Yeova, kana nĩwendanasya na Yeova, let me encourage you, let the word of God richly dwell in your life. Na ethwa ve vasta ũketa, he will only interpret that which you already know. He will help make your decisions easier or better. O na kavingũa maandĩko mao ma Ngai in a way that will bless you, asifiwe Yesu Kristo. Let the word of God richly dwell in you. Mũndũ wa kelĩ, andũ ma Ngai, nĩ verse 6. Maandĩko ma Ngai measya ũũ, na ĩndĩ, verse 6. Thank you. Na ngoo, ĩkai nisoma verse 6, nisoma chapter 16, I'm sorry. Na ngoo yake yaĩ mbũkĩlu, yaĩ mbũkĩlu mĩendelenĩ ya Yeova. Kĩsũngũ yasya, his heart was completely devoted to the Lord. His heart was completely devoted to the Lord. Praise the Lord. What does devotion mean? Devotion nĩ ĩla ĩtawa passion. Nĩ ĩla ĩtawa passion. Ti kũka kĩvoyo. Kũka kĩvoyo tene. Na wĩkunĩthya ĩombi ona twĩ andũ elĩ. Ate we Yeova, ti kũka ũthaithinĩ wa kyumwa woka, aĩ nũndũ nĩ wa Kĩkamba, ti kũka ũthaithi Sunday school, nũthũka ũthaithi wa mbee, na ũthaithi wa kelĩ, nũndũ kweli Ngai nĩwĩkĩte ata? Nũmwendete. Wandavye, I don't know if you have experience, wamwenda mũndũ, nĩwendaa ũtinda nake, nĩwendaa ũtinda wĩna contact nao, nake. Mũndũ wĩna devotion nene ĩũlũ waku, ndalea kũkũlya ũndũ ũtindĩte. Not only was he consulting about everything in his life like David, but he himself had the individual passion to love the Lord. Nathwa nĩ ũmũnthĩ, ethĩwa e makundini maingĩ, nũndũ nũkwenda kũmũthũkũma ũ? Kwenda kũmũthũkũma Ngai. Ate we Yeova. Ona nũkũmwĩkĩa Yeova na kũmũnenga syake ila imwaĩle ta ilungu sya ĩkũmi. By the way, I'm amazed. Ti lazima ũnenge Yeova everything you have in your pocket, kana everything you have in your bank account, lakini kũmũnenga consistently, ũtekũeka, because you understand that kana nthembo isu nĩkwatĩaa vanene wĩa wa Ngai. Ate we Yeova. Ĩ consistency, kwanza, is the greatest act of devotion. Andũ amwe masũanĩaa, "Mombanie, mombanie, mombanie." Na ĩndĩ maimũnenga kyaũ? Yeova. That is okay. But let me tell you, this is far much greater. Being consistent. Ũteũselewa, ũyĩka every day faithfully, faithfully, faithfully. It is really hard for many people, but that is the biggest act of devotion. No ũnengane yĩmwe, lakini giving consistently, continuously is more devotion. Asifiwe Yesu Kristo. Ate we Yeova. So he was not only doing everything that we have discussed right now, not only was he walking in the way of his father David by consulting the Lord, we mwene aĩ na devotion ya kũmũmantha Ngai. Ate we Yeova. Let me encourage you with that devotion this day. Verse 9 takes us back to the first thing. Verse 7, 8, and 9. Mangĩ measya, "O na mwaka wa katatũ wa kũsumbĩka kwake, atũma anene make ma mbee ũsumbĩnĩ, o Mbeniaili, na Ovatia, na Nzekalia, Nathaneli, na Mikaia, mamanyĩsye ndũanĩ sya Yuta, na vamwe nao Alivai, o Semaia, Nethania, Nzevatia, Asaeli, Semilamothi, na Yonathani, na Atonia, na Tovia, na Tovu-atonia, Alivai, na vamwe nao Elisama na Yoalamu athembi. Ĩthukĩĩsye, "Na nĩmamanyĩasya kũu Yuta me na ĩvuku ya mĩao ya Yeova, na nĩmangangaa kw'onthe ndũanĩ syonthe sya Yuta na kũmanyĩasya andũnĩ." That brings us to two things we already talked about. Ũndũ wa mbee, kũmanyĩsya ndeto. Amen. Nũndũ kũmanyĩsya ndeto, kwĩ kũsoma ndeto nĩ nzĩa nzeo yaku we mwene kwĩthĩwa na ũmanyi wake na kũmanya kwenda kwaũ kwake for everything in your life. Number two, nĩtwanena ĩũlũ wa giving. This man called Jehoshaphat alifacilitate angĩ mamanyĩw'e take ũndũ wĩsĩ. Afacilitate athembi mathi makamanyĩsya andũ mĩao ya Ngai. Afacilitate na amobilize ona Alivai meke wĩanĩ wĩva ũsu, na anene make me ũtongoinĩ, nĩ kana andũ mamanye kĩla kĩmwendeasya Yeova take. Let me encourage you, watu wa Mungu, today is a day in which these things can happen in your life. That it will be said, "God is with you." Praise the Lord. It will be said that God is with you. Zaidi ya hayo, God will establish you wherever you are. He himself, ate we Yeova. Na ũndũ wa katatũ, the Bible says, "There will be a fear of the Lord upon the people that surround you." While you do what? Let us remember, let us learn to walk in the ways of our forefathers who consulted with the Lord. Ate we Yeova. Ate we Yeova. Number two, what is important, that we must also learn to be devoted. Twĩ devote, wa woki. Kwĩnengane, maandĩko mangĩ measya, "Go back to your first love." Go back to your first love. Ve mũndũ waisye, kansela wa mĩtwaano. Ĩla wasomie mĩtwaano, nĩwoonie mĩtwaano mingĩ ĩyũka ĩkatheea, ĩkatheea mũno. Na ĩsũanĩa mũno what can be done to keep marriages going on. Nũndũ, by the way, ĩ passion ndĩlea kũtheea, nũndũ aitumi, na nĩmũkũea na mũea mũthelelwe. Kuve na tension, ve na anxiety, na mavinda amwe kĩla mũndũ asembete wĩanĩ wake, nũndũ wamanya vaa nĩvo vauma mbesa, na no nĩnenganaa ũndũnĩ wĩva ũsu. For example, nĩna kũetheo, matanganĩ kũetheo, nĩnũkaa saa 3 sya wĩoo. Ngavika mũsyĩ ngethĩa mũndũ anthatĩe. Na wĩa ndũĩle ũthũkũmwa, by the way, nũndũ nĩ pastor. Na vau nĩvatonya kwoneka andũ ma Ngai moke kanisanĩ yĩva. Titonya kũ let go, nũndũ nĩ wĩa wa Ngai. Lakini wenye nĩ mantha ũndũ, I'm preparing for my tomorrow. Lakini my wife is demanding attention now. Ĩla wasomie asyai, a marriage can be kept if you do one thing. Make sure by the time the week is over, you have had at least 90 minutes. That is one hour and a half. Collectively for the whole week. Wakwĩthwa wĩ na mũkau o mũnene. Nĩsĩ 90 minutes for a whole week, mĩthenya 7, the minute is just 15 minutes. Make sure nĩ mwa touch base na ya wife. Wamũkũlya ĩ, na wathi kĩnthĩnĩ, watinda ata? Wĩw'a ata? Ve thĩna? Not only your wife, also asking your husband, touch base with him as a way of maintaining devotion nthĩnĩ wa mũtwano wao. When, imagine just 15 minutes a day. Umake sure hustle hustle sya kũua, sya kũvũa, sya kũthũkũma, sya kũya, sya kwalany'a, sya kwĩkana, sya kwĩkana, sya kũtũngĩthany'a ndeto. Maũndũ asu onthe ona mayĩkwa nĩ mwavathũla 15 minutes wasye, "I want me and you time." Wĩse kwĩthĩa vai ũndũ ũngĩ wĩ katĩkatĩ wenyu, no we na mũme wao waku, kana we na mũka wao, kana yu mũkũlany'ei. Na nake ethĩwa athenda kũya ngewa nao, na kũndũ nĩ kĩndũ kyaĩle kwĩthĩwa going both ways. Ũndũ mũndũ mainena kĩ vinya. So both of you mũkũlany'ei, wĩona ata? Wĩende ata? Kwĩ kyaũ? Wĩw'a ata? Nĩĩka ata? Asking those questions na wĩkũlany'a nĩkĩ, ata, ĩndĩ, kumbe, all of those things are good. You encourage a conversation. Mavinda amwe sa nĩ mwa touch base nesa, you can even talk for an hour. But you make sure, between, but then the week is over, you have spent 90 minutes with your spouse. Imagine, only 90. And your marriage can survive. Na ala mekĩte ũu, their marriages survive longer kwĩ ala matekaa ata, matekaa ũu. Na ithimini mĩtwano mingĩ yĩthũka, andũ nĩmaetie ũnenani. People have stopped talking together, which is amazing, and I've agreed. People stop talking. Nĩvo aũme ala angĩ, aũme ala menũkaa saa 3 sya wĩthoo. Nũndũ wenũka saa 2, wĩthi mũsisye TV, na TV nĩmo mosete, tuo wosete. Nĩyo, wĩvo ũsĩĩsye kĩla masyaisye, Alejandro, kana Nigeria. Ai, inakubo, amwe makĩta ũthi ũkũthi ũkoma. Na kwakya wamũka ũsembete va? Yani, nĩvatonyeka mũndũme akamina mũthenya mũima ũtanenye mũka. Yani, vavike vandũ nĩ na mũka wakwa, twe anaĩ, ngaũkũnea simu ũmũnthĩ naku wĩngũnie ndĩ. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa we are always continuously touching base. And let me encourage you, that is what God is demanding for us. Passion. Ata we Yehova. He demands passion from all of us. And then, number two, help others to enjoy the same experience you have of the knowledge of God. That's why giving is very important. I know giving has been given a very bad name by many pastors, but it still remains very important, because without it, the word of God will not go forward. Secondly, giving is a way of us partnering with God who's already given and continues to give. Ngenda twĩw'ĩte, nĩtũthangaasya. Na seriously, nenda mũlũlũmĩlwe maũndũnĩ menyu. Kwanza, mĩtanonĩ yenyu, mĩtanonĩ mũlũlũmĩlwe ki, ta mũkolokelwe. Ata we Yehova. Praise the Lord. Ta mũkolokelwe va? Po. By fire, by chao. Ani syuma, simiti, zimekwa wapi? Hapo. Kwanza, na kala kathangathĩ kaseo kauseni. Umekuwa established. Naona zaidi ya hayo, watu wamekuogopa sababu ya Mungu. I'm sorry, ngwasya kwa ĩkwenda kũthela. Ĩvinda yĩĩ yitũ, andũ malilikanaa Ngai ĩla makwatwa ĩthĩna. Mweli mamantha pastor kũu. Na mamantha ũla pastor fyatwa. Ũndũ menda kũvothwa thimwe ya mwisho. But the best way for victory, andũ ma Ngai, is doing something small every day for the Lord. That is the best way for victory. Doing something every day, regularly for the Lord. Nĩ kenda ũla mũthenya wa thĩna ũkoka, twĩtavya Yehova, "Look at what I've been doing for you. Look, God, this is what I've been doing for you." Na natavisye andũ amwe na meĩ, "Nyie ndikũvothea mũndũ ũte na kadi ya kĩlungu." Whether wĩ wa mũkalala kana wĩ wa va. Nũndũ ethĩwa wĩ na kadi ya kĩlungu ĩ, wela ũtonya kana wĩthĩtwe wĩ mũthũkũma Yeova continuously. Kwelo mbĩa ĩ, "Pastor, sisya ũndũ nĩthũkũmĩte Yeova. Ndethesye, nĩmũlilikany'e. Ũthũkũmi ũla nĩtĩwa nĩnĩka ata? Nĩmũthũkũmaa nĩ kenda andethye. Nũndũ ũndũ ũla ũũnthĩny'a wangilya vinya, ũthũkũmi ũũ nũthela." Na namba two, eoneka e mũkengani. Andũ aingĩ molawa nĩ Yeova na maũndũ mathũka, maikova mbesa, kana mayũmbany'a mbesa, nĩ maimantha ũla mũvothi. Fyatwa. Ũmavothee. That is a very poor way of serving God. I'm telling you, like the way we are preserving our marriages, touch base with God every day. Sawa? Touch base with God. Read something every day. Imagine, only 15 minutes. Ũsome, ũvoye, na wĩkoma. Ana matuku wake ũkeka vaa. Enda YouTube. Wĩkĩe John chapter 1, itakuletea, nitakusomea yote ukisikiza. Na uzime na ulale. It is so easy. Ninakusomea hata ona mimi swali oba. Isoma, uende kwĩthukĩĩsya. Touch base with God every day. And then in the day of trial, you'll say, "God, see the way I've walked in my life. I've honored you. Now do not allow your enemies, kana my enemies, to overcome me. Glorify yourself." Ata we Yehova. Let us pray together. Mũsumbĩ, walking, we want it to be known kana nĩwendanasya naitũ. Father, we want it to be known that you establish us. We want it to be known that you are with us, and therefore your fear may fall upon people. But that will only happen tondũ twamanyĩw'a ũmũnthĩ na ngelekany'o ya mũsumbĩ waku Jehoshaphat, if we will continuously consult with you, if we will be truly devoted to you, and if we shall facilitate and mobilize for others to hear as we do, to know as we do, that they may live as we do. And in the time of trial, you will surely deliver us. I thank you for your word. It is true, it is living, it is powerful. Kathwa na wĩtaĩwa, na kwa hayo twaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Amina. Nimefika hapo.